Aallartilerpoq. 1-0 NÛK-mut. Tullinnguullutik aallartissapput G-44 aamma B-67. Aap, Nuummi arsaattarfissuarminngaanniit aallakaatitsinermut tikeqqilerparput. Aajuku unammisut Nuummeerlutik immikkoortup aappaanut piareerluinnalerput. Tassa Nuuk ataaseqaqqallutik siuaqqapput. UB-83 suli isertitaqanngitsut. Immikkoortoq siullermi Minik Lyberthip isertitaa aajuna takussavarput, tassa qeqqanoorlugu aajuna Minik Lyberth tikissimaneqanngitsoq tunineqarami. Målimiittoq Jesper Petersen periarfissinngilluinnarlugu UB-83-imi isertikkamiuk. Kisianni taassuma kingorna taanna tassa Upernavimmiut immaqa arsarneq, aammalumi periarfissat amerlanerit, Nuuk ataatsimik marlunnik immaqa periarfissanik pissarsipput taassuma kingorna, kisianni Upernavimmiut aamma arlalikasinnik periarfissarsigaluarput. Suu. Naggataani kisianni aamma Aqqalooqqap målmandip kisannguukkaluarpaa. Målingajalluinnaa, tuunoorleqqasinnaagaluarput immaqa massakkut. Suu, måli uniulaannguarami. Aajuku tassa unammisut piareeqqapput, dommeriusut utaqqiinnarpagut. Tassa dommeriuvoq Jens Ole Geisler. Sinaani dommeriullutik Jens Johansen aammalu Nikolaj Mathæussen, taavalu sinaani dommeriulluni Lars Kilimi. Nuuk silagissuaq seqinnarik, taamaattumik aamma tappika qaqqaq isiginnaartarfiusoq aammalumi sinaa, innukkiartortut malunnarpoq, isiginnaartut amerliartorput. Nillataakujulaarluni immannguaq. Suu, qulit missaanni kiakkaluarpoq kisianni anoraa nillataalaannguarami. Soorlu uku uani paarlaasoqarniarpasikkunartoq. Nuummiut nummer 8 piareeqqappasippoq isernissaminut. Christian Brock. Ja. Brockiusimassaaq. Upernavimmiut isikkoqanngilaq paarlaanniarpasinnerannik. Aajuku dommeriusut iserput, Jens Ole Geisler aammalu Jens Johansen, Nikolaj Mathæussenilu. Sinaani dommeriusut. Dommerit taakku kisimiuttaqqisaapput. Tassa. Soorlu una minut 15 sinnilaaraat ila. Taanna pingasut naammassimmat aajuna. Qaqqaqaangilaarpaa. Nummer 6 anisimasoq Minik Kleemann, oqaatigineqarpoq, taava iserluni Nuummi nummer 8, Christian Brock, tassa midtbaneqeqqani Minik Kleemann inissisimavoq, aamma siuaqqanerulaarluni. Nummer 6, Minik Kleemann, anivoq, iserlunilu. Pissanganassaaq. Nummer 8, Christian Brock. Paarlaannik allannguisoqassanersoq. Immaqa tassani midtbane. Upernavimmiut periarfissaqaqattaarami qeqqatigut immaqa taanna unitsinniarnerullugu taamatut. Suu. Paarlaasimassooq sungiusaasuat Nuummiut Kunuk Frederiksen. Tassa massakkut Aqqalu Larsen, ila Larseniuna. Suu. Aqqalu Larsen saamiata tungaani siuani. Taava isertoq Christian Brock midtbaneqeqqani tunuarsimakannerluni inissisimavoq. Laaffi Eskildsenip saniani soorlu una inissinniartoq. Talerpiata tungaanut Nuuk arsaq ingerlatsipput, Arne Simonsen. Siumut. Christian Brockimut, Christian Brock. Kallimut, Kal Frederiksen. Arpatassillugulu. Arsaq animmat. UB-83 indkast. Tassa isertoq timikkut nukittunngaatsiarpasippoq Christian Brock. Aap, Minik Lyberth. Periarfissarsingajalluinnaraluarpoq. Suli. Laffi. Yes. Aap, yes, tunniulluarlugu Aqqaluaqqamut. Aqqaluaq isertitsigaluarpoq måli uniulaarlugu. Arriitsunngornermi takusinnaassaaq qanoq. Maannga takuminaalaarami qanoq uniortiginerai. Tunniulluakkaluaramiuk Laffi qeqqani tikissimaneqanngitsoq. Aqqaluaq Lund. Målspark UB-83. Talerpiata tungaanut. Aqqanuuterteqqillugu. Svend Ole. Amusuttanimut. UB-83 periarfissarsiorput. Aammalu arsaartillutik. Nuuk arsaq tigoqqippaa. Tunuanut. Siumut, Kal Frederiksen, arpatassinneqarpoq kisianni Nicky Carlsenimit malinneqarluni. Laavik. Suu, Nicky Carlsen aamma nukittulaakasiugami. Qaanguuminaakkami. Suu. UB-83 arsaperlugu. Kisianni Leif Eskildsenimit isertitseriarneqaraluarpoq. Kisianni målimiittumut Jesper Petersenimut. Ernumatissaanngitsumik. Siumut. Jesper Petersen. Isimmikkaluarpaa kisianni ilaminik tunisaqarnani. Arsaq animmat. Arne Simonsen indkastilerpoq. Siumut, Aqqaluaq Lundimut, Aqqaluaq. Uterteqqillugu, Christian Brockimut, talerpiata tungaanut, Kal Frederiksen. Kalli Timut. Soorlu ulorianalaartumik tunniukkaa. Qeqqanut tunniukkamiuk. Arsaartingajapput Nuummiut. Minik periarfissarsiorpoq aammalu. Iluatsingajalluinnaraluarpaa. UB-83 assersuisuisa iluatsilluarlugu. Aqqalu Larsen periarfissarsiorpoq saamiata tungaanut. Aqqaluaq Lundimut, Aqqaluaq qeqqanut. Uu, ala. Assut saamiippasippoq Aqqaluaq. Suu. Minutsit 48 ingerlareerput, aana, takussavarput, Nielsen-nera. Aqqaluaq Lundip qeqqanooriarunaraluarpaa. Frispark, Jesper Petersen siumorlugu. Christian Brockimit niaqummillugu siulliuffigineqarpoq. UB-83 arsaq tigoqqippaat. Saamiata tungaatigut arpatassinneqarpoq. Nummer 10, sukkangaatsiarami. Anguaq Christensen. Periarfissarsiorpoq uterteqqillugu. Nummer 17. Sinaanooqqillugu. Per Eskildsen. Alaavik. UB-83, Per Eskildsen. Arsaq tigoqqillugu. Siumut qeqqanooriarunaraluarpaa. Kisianni Morten Nittup Karl Lyberthip aqqutaata tamaat malinnaaffigisinnaagamiuk anisippaa. Frispark, Nuummut. Karl Lyberth, takanna. Piareersarpoq. Qulaatungaatigut. Aap, ala. Iluatsingajavikkaluarpaat. Per Eskildsen. Frispark. UB-83. Yes, mut. Maanna qatanngutigiissimassapput Laaffikkut taannalu Per tamarmik Eskildseniugamik. Suu. Frispark. Taakku Nicky Carlsen piareersarpoq, qeqqanut sinaata tungaatigut, talerpiata tungaanut. Kisianni assersuisup Hans Rasmussen niaqummillugu siulliuffigivaa. Periarfissarsiorput. Aamma UB-83. Aamma. Yes, Karl Lyberthimillu arsaq. Isertitseriaraluarpoq. Ja. Karl Lyberth. Tigualu arsaq anisimmagu indkast. Uani sinaata tungaanut Nuummiut kukkugamik tunniuteriarnerani tassa taakku kukkuluttornerit akisunaarneqarsinnaasut. Suu. Qeqqanut. Karl Lyberthilli arsaq siulliuffigalugu. Ingerlaannaq siumut. Aqqalooqamut. Lundimut. Aqqalooq. Arsaq kisianni anisikkamiuk Aqqalooqap indkast UB-83-imut. Sinaatigut. Indkast, saamiata tungaani UB-83. Jan Johnsen. Kasterpoq. Taaffilluarpa tassippaa Aqqalooq. Arsaq tigulluavillugu. Nå. Nummer 17. Per Eskildsen. Arsamik. 13-iunerat. Unallaqqanngimmat nummer 13. UB-83 arsamik ingerlatsipput. Saamiata tungaanut tunniuteriarneqarpoq. Kisianni Nuummiunit siulliuffigineqarluni. Talerpiata tungaanut Kjeld Frederiksen tunineqarpoq. Minik. Arpatassinneqarluni. Periarfissarsiorpoq. Kisiannili arsaarneqarpoq UB-83-imiunit. Akianullu UB-83 talerpiata tungaatigut saassussipput. Aammalu qaangerlugu. Nuummiut arsaq tigoqqikkaluarpaat. Ingerlaannarlu UB-83. Tigoqqillugu. Minutsit 53-ingajaat ingerlareerput. Nuummiut suli 1-0-imik siuaqqapput. Aqqalooq. Minimmut. Minik siumut arpatassillugu. Kjeld kisimiippoq. Ja. Tikissimaneqanngilaq. Aammalu miangumeraa. Aqqalooq. Ja, iliminut taakku arlalinnik tunisassaqarpoq aammalu. Ala. UB-83-imi qeqqaniittutuaq tunigamiuk. Periarfissarujussuarmik pissarsigaluarput. Tassa taakku utaqqiuneramikkit kontramik. Periarfissat Nuummiut iluatsinngilluinnaraluarpaat aajuna. UB-83 talerpiata tungaanut. Nicky Carlsenip tunniuppaa. Kisianni Nuummiunit aamma siulliuffigineqarpoq qeqqanut. Kjeld Frederiksen tunniuteriaraluarpaa utaqqisimasorli. Offside. Frispark. UB-83-imut qeqqani aajuna. Nicky Carlsen aallartitsissalluni arsamik piareersitsivoq. Qutsiakkut. Kisianni Hans Rasmussenimit, Nuup assersuisuanit arsaq siulliuffigineqarluni. Talerpiata tungaanut aamma Aqqalooq. Aqqalooq Lund tunineqarpoq. Qeqqani Kjeld Frederiksen. Kisianni siulliuffigineqarpoq arsaq. Soorlu Nicky Carlsenimit. Arsaq tigoqqippaat. Nuummiut. Arsaq ingerlaartinneqarpoq. Minik Lyberth. Kjeld Frederiksen, Minimmooqqikkaluarlugu UB-83 saassussipput. Frispark. UB-83-imut. Aqqalooq Lundip Nicky Carlsen uani siumut apuukkaanniarnerani naallerpasikkamiuk. Kukkuluttornerit assut amerlapput. Suu. Holdit tamarmik. Ja, tamarmik imatut kampimik suli aqutsinngillat oqarsinnaavugut. Suu. Talerpiata tungaanut, Kjeld Frederiksen tunineqarpoq. Nicky Carlsenimilli ingerlaannaq tikinneqarluni. Arne Simonsen. Timut. Fire minut. Anders Frederiksenimut. Anders Frederiksenilli arsaq anisimmagu. Indkast. UB-83, Christian Brock. Arsamik siumut ingerlatsivoq. Periarfissarsiorput. Kjeld Frederiksen siumut qeqqanut. Minik Lyberth. Tuningajavikkaluarpaa. Nummer 5-imilli, Hans Jørgen Danielsen arsaq siulliuffigineqarluni. Arpatassinneqarpoq aammalu. Torrallavillugu. Karl Lyberth qaangerneqarpoq aana. Kiserngorlu. Aap, aana. Nummer 10. Sortingajaavissuinnarpaat. Ja. Målmandi siuaqqat qaangereerlunikku. Anguaq Christensen periarfissarujussuarmik pissarsigaluarpoq kisianni utimut nummer 19 Nuummiuni Michael Hansen arsaq angumerigalugu anisippaa taamaalilluni. UB 83 qeqqanoorujussuanngorput. UB 83-illu aajuku paarlaanniarlutik piareersarput. Tassani nummer 7 isertinneqalersoq Kivioq Geisler piareeqqavoq. Qeqqanoorneqarpoq UB 83. Suli periarfissarsiorput UB 83. Appakaanniarsarput. Suli. Aamma. Tassalu. Aap. Ala. Arsaq iserteriarneqartoq Arne Simonsenimit asserneqarpoq anisinneqarluni, taamaalillutik UB 83 qeqqanooreqqittussanngorput. Aana, arriitsinnaan takussavarput. Immaqa ila kukkuluttorneri amerlagaluartut, taamaakkaluartoq UB 83-ikkut periarfissarpassuarnik aamma pisaqattaarpoq. Aammalu NÛK-kkut periarfissaannillattaallutik. Suu. Aajuku paarlaapput. Jan Johnsen, UB 83-imi anivoq, iserlunilu UB 83-imi Geisler. Anilluni Jan Johnsen, qeqqanoorneqarpoq. Kivioq Geisler. Arsarli anisimammat, målspark Nuummut, takanna Morten Iittuat, Carlo Lyberth. Siumut isim UB 83 paarlaapput. Atsaaginnaq. Anivoq nummer 11, Jan Johnsen, iserluni nummer 7, Kivioq Geisler. Arne Simonsen, arsamik. Siumut, tunniussaq, Christian Brock. Arsamik ingerlatsilluni. Timut, Morten Iittumut, Carlo Lyberthimut. Carlo Lyberth sinaanut. Christian Brockimut. Niuteriarpaa arsarli angumerinngitsoorpaat. Taamaalilluni animmat UB 83. Minutsit 58 ingerlareersut. Indkastertussanngorput saassussisarfimmi saamiata tungaani. UB 83 indkasterput. NÛK-kkut arsaq tigoqqillugu. Qutsiakkut peerpaat. UB 83 aallaqqaataaniit. Nicky Carlsen. Arsaq qutsiakkut. Qeqqanukanneq. Arpatassillugulu UB 83 periarfissarsisinnaapput. Aammalumi iseq qeqqanuungajaavillugu. Ja, suli arsaq tigummivaat. Qeqqanut. Carlo. Ui! Suli periarfissarsiorput. Nuummiulli arsaq peerlugu. Siumut periarfissarsiorput, aamma qeqqanut tunniullugu, tassalu aamma. Periarfissarujussuaq pissarsiaraluarpaa, kisianni takanna takusinnaavarput. Nappaasimagu dommeri, sinaani dommeriusoq Jens Johansen, offside-ersimagunarami. Uani aporamik. Suu. Morten Iittoq. Carlo Lyberth aamma UB 83. Saassussiartua uani dommerit Jens Ole Geislerip Carlo Lyberth ajunnginnersoq nalileeriartulaarpaa. Uani UB 83 immaqa apeqqutaaginnalerpoq qaqugu målissanersoq. Ja, periarfissarsiaqattaarpoq minutsit kingulliit aamma immaqa taarsiinermikkut amerlatsippasikkamikkit saassussiartut, kisianni aamma taanna ulorianarsinnaavoq illuatungaani Nuummiuni inissaqartitsinerusinnaagami. Suu. Carlo Lyberth, siumut. Nuummiut. Sinaanut, Qalu Larsen, tunineqarpoq. Uterteqqillugu Hans Rasmussenimut. Hans Rasmussen, qeqqanut, Qalumut uterteqqillugu. UB 83 periarfissarsiorput. Talerpiata tungaanut tunniullugu, qeqqanut, qutsiakkut. Uterteqqillugu, nummer 7. Kivioq. Aamma. Stolperluni, Kivioq Geisler, taanna David. Strafferlutik isertitseriartussanngussapput. Ja. UB 83. Tassa. Uani arriillisinnaan takussavarput. Tassa uani aana nummer 7. Siullermik isertitseraluarpoq. Kivioq Geisler. Stolpe eqqorlugu. Naallerlugu. Ja. Suu. Tassa nummer 19-imik kiatilik Michael Hansen. Assersuisoq naalliineratigut UB 83 strafferlutik isertitseriartussanngorput. Aanalu Nicky Carlsen, anføreriusoq UB 83-imi piareersarpoq isertitseriassalluni. Carlo Lyberth, Nuup målmandiusoq qaangiassallugu. Aammalumi. Isertittuuvoq. Isertittuuvoq. Minutsit. Aamma killermoortillugu. 62-it ingerlareersut. Naligiilersillugu isertitsivoq Nicky Carlsen. Tassa qiimmallaatigisaqaat UB 83-ermiut. Suu. Nuummiut kampimut utertinniassaannik. Isertitsivoq. UB 83, Nicky Carlsen. UB 83 saassussisaqattaaginnarput. Tassa arsarneq taamaappoq. Kikkulluunniit ingerlalluarnerugaanni piareersimalluaraanni ajugaasinnaapput. Illuatungaanilu piareeqqanngikkaanni ajorsarnissaq qaninnerusarluni. Suu, aajuku Nuummiut paarlaapput. Arne Simonsen, Miki. Anivoq, Miki Efraimsen iserluni. Miki sukataallaqqittorujussuuvoq, forsvar qeqqaniittarpoq. Suu, tassa sungiusaasoq oqarami aqagu aallartussaammat Miki. Taamaammat immaqa atorpallaanngikkaat immaqa ukua sungiunniassammata isersimasut. NÛK paarlaavoq. Nummer 4 anivoq, Arne Frederik Simonsen, iserlunilu Kjeld Frederiksen, Miki, qeqqanut, Christian Brock. Frederiksen, nummer 18. Appakaanniarsarivoq Christian Brock, kisiannili UB-83-imiunut arsaq siulliuffigineqarluni. Siumut nummer 10, Anguaq Christensen, tunineqarpoq. Qanili siulliuffigineqarpoq arsaq. Leif Eskildsen uterteqqillugu Miki Efraimsenimut. Anførerimut Anders Frederiksenimut tunniullugu uterteqqillugu. UB-83 presseripput. Tassa ulorianarami taakku. Suu. Tunniussinerit. Taama passaarnerat ulorianartorujussuusaramik. Tunniunnagu immaqa ingerlassimasuuniuk. Suu. Kiserngorulluinnangajappoq. Massakkut akianut. Aap. NÛK-kkut periarfissarsipput. Aamma. Alaa. Isertitseriaraluarlunilu Aqqaluaq. Aqqaluaq. Moorlukulaallugit. Tassa taanna paarlaannerat kingorna UB-83-ikkut saassussisut amerlisikkamikkit. Suu. Nuummiut atorluarsinnaagunikku aamma iluatsittarsinnaasaat unamminermut kisianni nuannequtaaginnassaaq. Suu. Taamatut tamarmik ajugarusullutik periarfissarsioqattaarnerat. Arsarneq nuannersiallappoq. Christian Brock, talerpiata tungaani. Qeqqanut arsaq ingerlatsilluni. Kisianni UB-83-imiunit arsaq siulliuffigineqarluni. Nummer 17. Per Eskildsen. Minik. Minik. Løbert. Aqqaluarluni tuneraluarpaa. Suu. Svend Ole. Qummukanneq. Peeraluarpaa. Nuummiut arsaatigeqqillugu. Hans Rasmussen. Periarfissarsiorput. Minik. Løbert. Appakaalluinnangajakkaluarpoq. Kisianni Upernavimmiunit arsaq siulliuffigineqarluni. Siumut appatassiissiineqarpoq nummer 9. Appatassinneqarpoq. Aamma appakaalluinnarpoq. Sukkangaatsiarpoq. Ja. Ui, ala. Sortingajaappaat. Suu. Sukkasuukasiugami tassa. Sa. Miki Efraimsen aamma sukkasuukasiugami. Suu. Kisianni. Kataatippoq. Suu. Suu. Nummer 9. UB-83-imi Søren Christiansen. Qutasuukasiuvoq. Nammineq tassa una suli aalajangerneqanngilaq kikkut ajugaassanersut, minutsit kingulliit. 23 sinnilaarlugit dommerillu ilassitai aalajangiissapput. Aqqaluarluni periarfissarsiorpoq. Kisiannili arsaq anisinneqarpoq UB-83-ip anførerianit Nicky Carlsenimit, taamaalillutik qeqqanoorujussuanngorput Nuummiut. Minutsit 67-ingajaat ingerlareerput. Naligiillutik itseqqapput. Nuummiuni Kjeld Frederiksen, qeqqanoorujussuanngorpoq. Tassalumi aamma annuku. Periarfissarujussuaq, ja. Aqqalu Larsenip pissarsiaraluarpaa. Assaasukkaq. Nummer 10. UB-83-imi Anguaq Christensen. Appakaalluinnalersoq Anders Frederiksenimit. Sakanneqarami Anders Frederiksen mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq. Frispark UB-83-imut. UB-83 frispark. Nummer 5, Aina. Qeqqanoorujussuarluni piareersarpoq Hans Jørgen Danielsen. Qulaatigut. Pineqarporli Aqqalu Larsenimut, Aqqalu Larsen, sami tungaani. Qeqqanut, siumut tunniutaraluarpaa Kjeld Frederiksenimut, kisianni sakkortunaarlugu taamaalillutik UB-83-imiut målimiittuata Jesper Petersenip arsaq aana qassiulluni tigullugu siumut isimmilerpaa. Nuummiut Frederiksen. Periarfissarsiorput. Qaangerlugu. Qeqqanut, Christian Brock. Suli arsaq ingerlatsivoq. Talerpiata tungaanut. Ilaminut tunniutaraluarpaa. Iluatsinnagu, kisianni iluatsippoq nummer 19-imut. Michael Hansenimut uterteqqillugu Christian Brockimut. Siumut. Tunniutaraluarpaa UB-83-imiunit arsaq. Joo. Anisinneqarluni. Christian Brock. Assut kukkullattaavoq. Immaqa perusuppallaarnerup. Suu. Pianik sukataartorujussuugaluarpoq kisianni. Nuummiut. Joo. Periarfissarsingajapput måleriaraluarlutik. Kjeld Frederiksen niaqummi tassaminik tuniseriataaraluarpoq. Suu. UB-83 målsparkerlutik. Målsparkertussanngorput. Qutsiakkut. Nuummiunit arsaq tiguneqaqqikkaluarpoq. Aamma siumut appatasseqqinneqarluni. Nummer 10. Kisianni asserneqarlutik Nuummiunit. Nicky Carlsen, arsaq siulliuffigalugu. Tassa UB-83. Aamma iserfissuuvoq. Nummer 9. Tunineqarlualaarluni. Søren Christiansen. Christiansen. Tassa takusinnaavugut paasisinnaavarput sooq angussimanersut. Suu, sukkangaatsiarput. Siuniittui tassa sukkasoorujussuummik. Paaralluagassaapput pasittorujussuummik. Suu. Tusimmilluakkami uani tunineqarnermi kingorna. 2-1 UB-83-imut. UB-83, 2-1 siortillugu isertitsivoq, nummer 9, Søren Christiansen. 20. Amiataapput. Uniorpagut, eqqoriarput. Suu, taamaappoq. Siumut Kjeld Frederiksen, tunineqaraluarpoq. Nicky Carlsenimit siulliuffigineqarluni arsaq anisinneqarpoq. Tassa Nuummiut saassussiniartussaassapput, taamaalilluni aamma Upernavimmiut suli inissaqarnerulertussaallutik. Suu, Aqqaluaq. Aqqaluaq qeqqanut. Qeqqanut. Minik Lyberth, kisianni. Periarfissarsingajalluinnarpoq, arsaq siulliuffigineqarluni UB-83-iminut anisinneqarpoq. Taamaalillutik qanerussanngorput Nuummiut saassussarfiup talerpiata tungaaninngaanniit. Minutsit 71, sekundillu 30 ingerlareerput. UB-83 marloraqqalluni siuaqqavoq, NÛK ataaseraqqasoq. Hjørnerlutik isertit. Qanerupput. Oj, alaavik. Qaffassavilluni aqummikkaluarpaa kisianni målimiittumut Jesper Petersenimut ajornartorsiutaanngitsoq. UB-83 siumut. Arpatassinneqarpoq kisianni utaqqivoq nummer 9. Aatsaat isertitsisoq Søren Christiansen. Christian Brock, qeqqani, arsamik Leif Eskildsen. Miki Efraimsenimut, saamiata tungaanut. Aqqalu Larsen, Hans Rasmussen. Aqqalu periarfissarsiorpoq, isertitseriarsinnaagunarpaalu. Kisianni talerpiata tungaanut Aqqaluaqqamut tunniullugu Aqqaluaq isertitseriaraluarpoq, asserneqarlunilu. Anisinneqarmat. Svend Ole Frederiksen sinaanut. Aappa. Paarlaasoqalerpoq Nuummiut, Leif Eskildsen aniartorpoq. Isertinneqalerluni nummer 20, Aqqa Olsen. Inuusuttoq. Suu. Aamma arsalerillaqqittorujussuuvoq. Indkast. Qanorneqarpoq. Kisianni NÛK paarlaavoq. Arsaq animmat målspark. UB-83. Nummer 13, Lars Mikkelsen, anivoq. Iserlunilu. Soorluuna aamma Kjeldikkut qasupajaaleqqiunaaraluartut. Naluara qanoq periarfissaqartiginersut bænkimiittut. Suu. Tallimaasarput aamma ilaa, suu. Suu. Tallimat taarserneqarsinnaallutik. Pingasuusarnikuugaluarput massakkut. Inatsisit allanngorlugu tallimaalernikuupput. UB-83 siumut. Arpatassiissutigineqaraluarpoq kisianni Nuummiunut siulliuffigineqarluni. Aatsaat isertoq. Aqqa Olsen. Sinaanut. Minutsit 16-it amigaataapput ilassutaasullu. Tassa uani unammineq. Pingaaruteqangaatsiartussaavoq uku puljekampini. Pointit naggataagut aalajangiisussaassagami kikkut semifinalimut ingerlaqqissanersut, ilaa, taamaammat. Suu. Tamarmik ajugaarusuttorujussuupput ukua. Tre point. Ula, periarfissarsingaakkaluarput. Suu. Nuummiut. Tassa oqaatigisinnaavarput immaqa N-48 uani puljemi favoritsiupput etsinngornissaannut, taamatut oqaatigalugu. Taamaammat toonngorniarneq, etsinngorniarnerluunniit, suu, periarfissanik ulikkaarami tamanut. NÛK-kkut aamma ajorsaraluarlutik, ajorsassagunik suli periarfissaqarput. Aatsaat unammineq siulleq ingerlanneqarpoq. Uani malunnarpoq paarlaareernerup kingorna Nuummiut saassussinerulerneruppasipput. Suu. Minutsit kingulliit måli. UB-83-ip måli qanillattornerujussuuaat. Immikkoortup aappaani. Nuuk, Christian Brock, Aqqa Olsen, saamiata tungaanut, Aqqalu Larsenimut, Aqqalup. Suu. Talerpiata tungaanut. Salerillaqqittar. Ja. Aqqaluaqqamut. Aqqaluaq periarfissarsiorpoq. Aamma appakaalluinnarpoq, aammalu torrallavillu, ui, ala, målit qulaatilaalaarlugit, suu. Torrallavikkaluarpaa assut, saamimminik isertitseriarama Aqqaluaq, suu, sakkortusarpoq. Maani inissisimavitsinni arsaq ingerlaarnera, ja, malinnaaffigivarput. Aajuna arriitsinneranut takusinnaavarput. Appakaalluaraluarpoq aajuna. Arsarlu singajaavikkaluarluni. UB-83. Qutsiakkut. Ja. Sukkangaatsiarpoq aajuna. Qummut peerlugu. Nuummiut arsaq tigoqqippaat. UB-83. Siulliuqqipput aamma. Siumut arpatassiissutigeriarneqaraluarpoq, kisianni asserneqarluni. Miki Efraimsen talerpiata tungaanut. Aqqaluaq Lund, siumut tunineqarpoq. Talerpiata tungaanut. Aqqaluaq qeqqanut. Iluatsinnerpa. Kisianni. Ait, Kjelle. Uu. Nappaavoq, ja, strafferlutik. Isertitseriartussanngorpasipput. Ja, uani. Ja. Soorlumi arsaq inortulaarpasikkaa, suu, uani inuttaa. Arriitsinnerani takussavarput. Tassa aajuna arriitsinnerani takusinnaassavarput. Hans Jørgen Danielsen. Uani Aqqaluaq. Aa, Kjell, ja. Appakaanniarnerani. Uanga immaqa, ja, nalunartilaarpara. Suu. Kisianni nappaagami linja, suu, dommeri. Tassa dommerit naalakkamiuk. Kisianni tassa dommerit naalagaapput. Suu. Aamma taamatut takusatik naapertorlugit naliliipput. Nuummiut periarfissaqalerput naligiilernissamut, minutsit 78-ingajaat ingerlareerput. Assut unammineq minutsit kingulliit qanimarluk pissanganarniarpasipput. Suu. Suli ammavoq. Ja. Unammineq. Kjell Lund uani Frederiksen imaattornermini, orlunermini, singernermini annersimagunartoq. Aajuna passunneqarpoq. Minik Lyberth soorlu piareersartoq takanna arsamik tigusilluni straffernissaminut. GM-imi topscorinngorniarunarpoq. Ja. Aana, Kjeld Frederiksen inertuppoq. Takussavarput iseqqissinnaassanersoq. Minik Lyberth takanna piareersarpoq. Jesper Petersen UB-83 målianiittoq isertitsiffiginiassallugu. Takussavarput iluatsissaneraa. Isertittuulumi. Isertittuulumi. Unammisut naligeqqilerput 2-2. Nuuk aamma UB-83. Minutsit aqqanillit dommerillu Jens Ole Geislerip ilassutai kisimik amigaataalerput. Unammineq una pissanganarluinnartumik tassa naammassiussaasoq. Suu. Kondi Morten. Uanga immaqa. Eqqoriakkatit, uangalu eqqoriakkakka tassa. Tassa uanga NÛK ajugaatippakka salloq. Saassussiinnalersaramik, ja, aamma NÛK. Minutsit kingulliit paarlaareernermi kingorna malunnarami. Suu. Saassussinerujussuanngortut. Kisianni UB-83 arsamik ingerlatsipput. Periarfissarsiortik. Taamaakkaluartoq. Sukkariamik tassa. Periarfissanik pissarseriaannaapput. Suu. Aqqa NÛK. Olsen. Siumut arpatassiissutigigaluarpaa Aqqaluoqqamut. Kisianni Hans Jørgen Danielsenimit siulliuffigineqarluni. Sinaatigut. Saamiata tungaatigut periarfissarsiorput UB-83. Kivioq Geisler. Kisianni Christian Brock arsaq siulliuffigalugu. Miki Efraimsen. Saamiata tungaanut Hans Rasmussenimut. Siumut arpatassiissutigalugu. Minik Lyberth nererneqarpoq. Kisianni arsaq målimiittumit Jesper Petersenimit siulliuffigineqarluni. Siumorneqarpoq. UB-83 arsaq tigoqqikkaluarpaat, NÛK saassussinissamut periarfissaqalerput. Minik Lyberth. Aamma, ala. Kisianni asserneqarpoq. Tunniussimasuuni immaqa periarfissaq annertunerusinnaagaluarpoq Miniup. Soo. Radiokkut tusarnaartunut minutsit 81 ingerlareerput, 2-2-eqqallutik, UB-83 aamma NÛK. Arsarneq suli ammavoq. Soo, tamarmik periarfissaqarput. Kjeld Frederiksen qeqqanoorivoq. Aammalu Aqqalu. Uu, ala. Niulaalaarlugit. Ja. Aqqalu Larsen torrallavillugu isertitseriaraluarpoq, målillu niulaarlugit. Kontinnameaqaanga. Ja. Taamaappoq. Aajuna arriitsinnaartut takussavarput eqqornerlulaarpasikkamiuk. Immaqa unitseqqaalaarsimasuuniuk. Soo, periarfissangaatsiarsuugaluarpoq. Ja. Målspark. Jesper Petersenip UB-83 målimiittuata siumorpaa. Ja, minneqarpoq. UB-83. Nakiulliulluni attorsimavaa. Soo. Linjedommeri naliliivoq. Indkast. Christian Brock. Aamma UB- 83-imit arsaq NÛK arsaarneqarluni. Aana annerami. Qitusoornartorluunniuna, aap. Soo. Ja, qitusoortoruna. Tassa arpasaqattaangaatsiarnikuugami. Ja. Minutsit arfineq-marluk ilassutaasullu amigaataapput. Nunani allanitut atortorissaartigisuugutta takusinnaassagaluarpoq qassit kilometerersimanersut tamarmik. Soo. Arsaq anisinneqarpoq. Indkast. UB-83. Fejlafleveringillu immaqa aamma. Soo. Qassiunersut. Taavalu qassit procenti amerlangaatsiarpoq. Arsamik tiummisimanersut. Soo. Nalunarpoq. Paarlakaajaatipajaamik. Sinaatigut, soo, saamiata tungaatigut UB-83 saassussipput. Søren Christiansen. Aammalu arsaq katallugu. Nuummiut arsaq tigoqqippaat. Siumut. Aqqaluaq. Siumut, Aqqa Olsen. Tassinneqarpoq, aap, siumut. Kisianni Nikki Carlsenimit arsaq anisinneqarluni. Assut arsarluarpoq Aqqa Olsen isertinneqarnermi kingorna. Soo. Maani oqarsinnaavoq taassuma isertinneqarnerata kingorna Nuummiut saassussinngaatsialerput. UB-83 paarlaalerput Svend Ole Frederiksen anilluni. Iserlunilu nummer 19. Ja, UB-83 taarsiipput, anivoq nummer 49, Gert, Svend Ole Frederiksen, isertinneqarpoq nummer 19, Gert Christiansen. Saamiata tungaani Nuuk arsamik ingerlatsipput, talerpiata tungaanut nuullugu Aqqaluoqqamut. Aqqaluoqqap Minik Lyberth siumut arpatassinneqarpoq. Morten. Aammalu. Periarfissarujorujussuaq. Ja, aatsaaginnaq isertinneqartoq. Apungaatsiaramik. Ja. Minnut. Morten Lyberth, nummer 14. Periarfissarujussuarmik pissarsigaluarpoq, målmand uani arriitsinnaanut takussavarput. Angaliunarlu. Ja. Målit. Kiinamigut anniarpasittusoorlu. Ja. UB-83 arsartuat. Aamma 100 procent chance taanna pissarsiaraluarpaat. Nuummiut maaqarsinnaavoq atorluassartik tre pointerusukkunik. Suu. Minutsit 85 ingerlareerput, tassa minutsit tallimat. Ilassutaasullu qassiusimassanerput. Soorlu arlalialiusinnaasut. Suu. Unillattaarneqarami. Aamma amigaataapput. Minnerpaamik minut pingasut sisamat. Ja. Ilimanarpoq apeqqutaalluni soorunami uani soorlu qanoq sivisutigisumik nummer 5 UB-83-mi Hans Jørgen Danielsen uninngaallartitsinersoq. Aana, anillakkiartorpoq. Angainnarlu iseqqittussaassooq tassa. Annersimagaanni anillaqqaarluni dommerimik akuuteqqaarluni aatsaat isertoqarsinnaagami. Suu. Nuummiut aamma taarsipput. Anivoq nummer 10, Kent Frederiksen, iserluni nummer 14, Morten Lyberth. Aatsaannaq Morten Lyberth. Lyberth. Periarfissarujussuuvoq. Ja. Kisianni tassa måli qanitsillugit aamma eqqissisimaqqissaarluni, ja, pinissaq ajornakusuulaarsinnaasarami. Suu. Morten sukkasuukasiuvoq aamma. Suu. Atorluarsinnaassavaa periarfissarsiorfigalugu. Aqqa Olsen. Kristian Brockimut. Aqqa Olsenimut uterteqqillugu. Minik Lyberth. Periarfissarsiorpoq Aqqa Olsenimut. Hans Rasmussen uterteqqillugu Aqqa Olsenimut. Arsaq ingerlaartorujoorpaat. Aqqa Olsen. Asserneqarporli Nicky Carlsenimit. Suli periarfissarsiorpoq. Minik. Lyberth iserteraarlugu. Olil niulaarluit. Målspark, UB-83. Jesper Petersen, siumoorussalluni piareersarpoq. Siumoorlugu. Frispark. Frispark, ja. Una immaqa frisparki atorluarniarsinnaavaat, minutsit arlaqarunnaarput. Eqqississutaasinnaagami Upernavimmiunut taamatut unittoqalaarnera arsarlu ingerlassinnaanera. Minutsit kingulliit. Aap, aap, tassalumi, aap, yes, torrallavikkaluarpaat, alaavik. Ala, målmand kiserngorunneqaraluarpoq. Carlo Lyberth, assiilluarneratigut, akiani NÛK periarfissarsipput. Qeqqanut, Kristian Brock. Akianullu. Ataqqisimavorli qeqqani, Minik Lyberth. Taamaalilluni frispark, UB-83-mut. Uani arriitsinnaanera takusinnaavara aana tunilluarneqaraluarpoq. UB-83-mi. Iluatsingajavilluinnarpaat. Ja, Kaalup niaqquminik asserpaa. Marion kiinaminik. Målspark, UB-83. Minik, Kristian Brockimut. Minik Lyberth, saamiata tungaanut. Aqqalu Larsenimut, kisianni UB-83-mut siulliuffigineqarluni arsaq sinneqarmat indkast. Tassa minutsit 89 ingerlareerput. Minutsit immaqa ilassutaasut sisamat ilanngullugit tassa minutsit tallimat suli amigaataapput. Ilassutaasut 4 minutter. 4 minutters tillægstid. Aqqalu Larsen indkastilerpoq saamiata tungaani. UB-83, periarfissaqarput, siumut, aap, sukkasuumik saassussinissamut, siumut, kiserngoruppoq, saamiata tungaani. Alaavik. Lyberth. Nuummiut arsaq tigoqqippaat. Uani kukkunerit akisoorujussuussapput. Suu, kukkunaveersaarnissaq tassani pingaaruteqarpoq. Aqqalu Larsen, siumut. Aqqa Olsen, tunivaa. Kisianni Hans Jørgen Danielsen siullerpoq. Siumut saamiata tungaanut nummer 19-imut Gert Christiansenimut arpatassiissutigineqaraluarpoq, kisianni sinaani dommeriusup Jens Johansenip erfalasuaqqani nappaavaa utaqqisimammat. Gert Christiansen, tassa aajuna. 90 minut qaangereerpagut, minut sisamat ilassutaasut kisimik amigaataapput. Minut pingasut sinnilaarlugit amigaataapput. Tassa uani kamaatilaamik arsartut. Inissat. Kristian Brock. Ja. Brock, ila. Suu. Kamaammerpasikkami. Tamarmik inissat pissarsiarusukkamikkit. Suu. Suu. Tassa Superligartut ilisarnaataat. Suu. Kamaqqajaanerit. Tamarmik ajugaarusukkamik. Suu. Taamaattoqartarpoq. Utoqqatserput. Arsarneq ingerlaqqippoq. Kalu Lyberth siumornissamut piareersarpoq. Nuummiut. B-83 saamiata tungaasigut. Arpatassillutik ingajalluinnarlugulu. Christian Brock. Morten Lyberthimut, Morten Lyberth appakaanniarsarivoq. Aamma pingasuukkaluarpaat. Suu, Minik Lyberth periarfissarsiorpoq. Arsaq pilunngunneqarpoq. Sinaanut nummer 19, Michael Hansen, periarfissarsiorpoq qeqqanoorlugulu. Orniniittulli. Suu. Jesper Petersenip arsaq siulliuffigaa. Minutsit 90-it ingerlareernerani minutsit marluk ingerlareerput. Suu, minutsit marluk suli amigaataapput. Ilassutaasumi. Upernavimmiut periarfissarsiorput. Nuummiut arsaq tigoqqippaat. Christian Brock. Aqqa Olsen. Saamiata tungaanut. Hans Rasmussen. Aqqalu Larsenimut. Arpatassippaa. Nuummiut periarfissarsipput angisuumik. Kisianni aamma Minik Lyberth. Isertitamiarpassaat. Pingajussaat. Pingajussaat. Ja, hat-trickerpoq. Hat-trickerpoq unamminermi. Nuuk pingasoraartillugu. Aqqalu Larsenip arpatassiillualaavikkamiuk Hans Rasmussenimut. Taamaalillutik aajuna arriitsinnaarneq takussavarput, qeqqaniittoq Minik Rasmussen tikissimaneqanngitsoq tunivaa, ingerlaannarlu Minik Rasmussenip målmand Jesper Petersen periarfissinngillugu isertippaa. Suu. Minutsi ataasiinnanngorpoq. Ja. Nuummiut siuaqqapput, 3-2-qqallutik. Nuummi nummer 3. Arsartut tamaasa siuartipallattaarissavaat. Suu. 3-2. Aat. Aatsaannguaq periarfissarujussuarmik pissarsinikuugaluarput Upernavimmiut. Målmand kiserngoruullugu tassa akisunaarpaat isertinnginnamikku taanna. Suu. Qeqqani arsamik. Ai, soorlu frisparkiussasoq. Suu. Jens Ole Geisler, dommerisoq aamma taama naliliivoq. Soorlu una aamma mianersoqqussummik Christian Brock. Suu. Nittaavigineqassasoq. Aajuna. Ja. Arsaq tacklernerani una inuttaleramiuk. Periarfissaq immaqa kingulleq. Iserteriarsinnaavaat Upernavimmiut. Christian Brock. Aajuna Nicky Carlsen aamma Hans Jørgen Danielsen piareersarput. Nicky. Aap, torrallavillugu aamma. Ai, kisianni moorit qulaatilaarlugit. Tassa. Nalunaaquttani dommerip Jens Ole Geislerip qiviallattaavaa. Sivisuinnarunarput uani. Minutsit, sekundit. Kalu Lyberth takanna. Nuuk moorianiittoq. Piareersarpoq. Frisparkissalluni. Qutsiakkut. Arsarneq suli ingerlavoq. Utaqqimmat Aqqaluaq. UB-83 immaqa naggataaq periarfissaqarput. Suu. Suu. Siggangajaluinnarsivoq dommeri. UB-83 siumorniarlugu piareersarput. Arsaq uninngasussaammat. Ja, aajuna assersuisimammat aamma. Aqqaluaq Lund, mianersoqqussummik Jens Ole Geislerimit, dommerimit nittaavigineqarpoq. Nuummi nummer 5, Aqqaluaq Lund. Sungaartumik nittaavigineqarpoq. Hans Jørgen Danielsen frisparkilerpoq. Arsaq taanna qunneqalaarpoq linjedommerip nalaanut. Hans Jørgen Danielsen siumoorivoq. Qutsiakkut. Qutsiakkut, ja. Christian Brockimillu anisinneqarpoq niaqqummillugu. Tassa aajuna dommeri Jens Ole Geisler sikkerpoq, taamaalilluni Nuuk pingasoraarluni ajugaavoq. UB-83 marloraartoq, unammineq nuannivissoq. Suu, pissanganarsivoq. Suu. Nuuk taamaalillutik 3 pointerput gruppe pulje A-mi. Ungainnaannguarlu nalunaaqutaq sisamaaqqanut minutsit arfinillit qaangiuppata G-44 Qeqertarsuarmiut aamma B-67 Nuumminngaanneersut unamminerat aallartilerpat maanngaanniit aallakaatitsinerput ingerlaqqissaarput.